Ilo bok in Jon 5 jebta, 1 laḷwōj, ej ba bwe ewōr juon ḷwe ilo Jerusalem, im ewōr ḷalem etōñaak ipeḷaakin. Epād itōrin kōjām eo etan Kōjām in Jiip. Ilo kajin Hibru, rej likūt etan Bethzatha. Juon eṃṃaan ear pād ijo im ear nañinmej iuṃwin 38 iiō. Jisōs ear lo an babu ijo im ear jeḷā bwe eto an nañinmej. Innām ear ba ñan e, kwō kōṇaan ke bwe kwōn ājmour? Ḷein ear roñ naan eo im kanooj ilbōk im jino an jerkak. Jisōs ear ba men in, kwōj kōṇaan ke bwe kwōn mour? Ri nañinmej eo ear uwaak, wōn kwe? Ekar ḷōmṇak Jisōs en kar kotake im bōkḷọk ñan ḷwe in kemour eo. Ekar ba, kwōj ilen bōk eō ñan ḷwe in kemour eṇ ke? Ilo ḷwe in, ro ri pilo, ro ri kūrro, im ro ri akā, rekōn bōk aer mour jān e. Ekar bar ba men in, ij pād ijin, eto aō lokjak kōn ta in ej kaddo mour e aō. Im Jisōs ej kōṇaan roñjake ta eo ej inepata kake. Ri nañinmej eo eba, likao eṇ, ejjeḷọk armej ijin bwe en likūt eō ilowaan ḷwe eo ñe ej liṃaajṇoṇo. Ñe ij kajjioñ itan tuwaak, bar juon eṃōkaj jān eō im tuwaak. Jisōs ej ba ñan e men in, kwōn kalimjek eō, wōn ña? Ikar jab kajjitōk ia eo kwōn kar bōk aṃ mour jān e, im wōn eo kwōn kar bōk aṃ mour jān e, im wōn eo kwōj kōjatdikdik kake. Ewōr juon ekajoor ilōñ in men otemjej. Ikar itok bwe in kajjitōk ippaṃ. Ḷein ear ḷōmṇak bwe ejjeḷọk kōjatdikdik ilo e iuṃwin 38 iiō in an pād im nañinmej. Jisōs ear ba men in, ij bōktok mour im anjọ im anemkwōj ilo kwe. Ij ba ñan kwe juon uwaak eṃool. Ḷwe in ejab lewōj mour ñan eok. Kwōjab aikuj likūt aṃ kōjatdikdik ilo e. Bwe eta ekajoor jān men otemjej. Jisōs ekar bar kajjitōk ippān. Ta eo kwōj dāpij ijin kake? Etke kwōj dāpij ijin? Ḷein ear kanooj jañ im uwaak im ba, ij jab kanooj jeḷā. Jisōs ear ba men in, kwōjab aikuji ḷwe in. Ak ña eo kwōn aikuj eō. Kiiō ij ba ñan eok, kwōj kōṇaan ke bwe kwōn mour im rōḷọk jān ta ṇe kwōj lokjak kake? Aṃ tōmak im kwōnaaj mour, bwe jabdewōt eo ej lōke ilo Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar enaaj mour. Im Baibōḷ ej ba bwe ālikin an Jisōs kōnono ippān ḷein, ear ba ñan e, kwōn jerkak im bōk kineeṃ im etetal. Im ḷein ear jino an eñjake an wōr rōḷọk ilo ta eo ear lokjak kake. Ear kile bwe ewōr kōjatdikdik ilo etan Jisōs. Ear kile bwe Jisōs ej bōktok mour. Rein nukū ṃōtta, ij tōmak emaroñ lōñ kajjojo kain lokjak ko ippārro rainin, im kwōj ḷōmṇak bwe ejjeḷọk uwaak ñan eok. Jen jab likūt ad kōjatdikdik ilo men ko im jej ḷōmṇak bwe rej kaṃōṇōṇō mour ko ad. Ak jen kūr ñan Jisōs ilo ta ko im jej jab maroñ. Ij tōmak jej aikuj in jerkak im jab kōṃṃan bwe men ko ren lokjak, ren lukwōj kōj. Ej āinwōt kar mour eo an ḷein. Bōtaab Jisōs ear ba ñan e, kwōn jerkak im bōk kineeṃ im etetal. Im kōn an tōmak ekar rōḷọk jān ta eo ear kōṃṃan bwe en maroñ lokjak iuṃwin 38 iiō.